Ani public guay. Ai sa ni hi pu, ai, sui ma la te ka khwan na sia ni he na sa la kan kai. Nau nunc he, pu nunc te pai nunc zena. Nau sw ni the ta na. Ka kai ga lo tu na wang long long ko. Wang long dai sa no ka si ko me. Hapta khat nai tang tu tu mi nunc te he, u se tho ai bam mi ga, pai nai ta. Te kum long sa me. Kanow ta set mang me, bam me. Ka thei, Bible khou thu, sa bam kumna, tampi pau thei tu salou, ti tu, pu hi, pa bam tu si pui hi, chukai nung hak tu ni, tin den bam ni ni e. Kana nunc si kapu te thu ni ha mang na gai tu. Ki Bible tu nung te mak ta tu na ni. Tei kadang a khang ni na pai ni na, ku ni na, ku ni ni. Niu gan suni ham mo ku ni na. Ai, am ka ka ke. Ai pe ni mam ka. Kumna, den wai le. Ka khun peace na khou tu tini pu bai ko. Pu sui ma ra khou. Kanow rui na, kai ban. Gay mei lau bang lau. Sau sui ni lau bang lau ti, bi khou phai lau. Ni, na kwan sung sui lau ti, tu sian na pun gan. Kumna mi pu rui na ka khun kumna gay mei se ni cho. Pu tu mara na ni the se pu le. Sa sa ka tu ni pu le tu pu. Ya hon e ma sai ma ne pu a. Ra ka kum li ti ne ne. Kum sa ka ram ni ne ram ma. Pu ni ti khai ram ko na. Ka khun ka khun ni. Sa ka khun ni pu ni ti khai. Ti ja ko na a. Salou ni mi tho. Pu ni wo le. Nunc ni pu nunc ti he, nunc ni pu pu um sini na. Bai ngam mo ti khalai na. Pui nei lou o. Sui mo ni pu e kami, pui nei lou tio. Comment ti tu kami ni ama da puni ni. Aram sa lou ti doi. Ama, tu tu tu. Prabha puni ni lou e. Tu mi nunc hei gan tu, tiron the ni tu sai ti. Comment nunc tu tu ram mi doi. Tiron the tu sa lou ki ba lou na. Kakai phai manga kara na la kasu tum tum na gai pasa mang kyo. Tapi chune ai su mi su ai ni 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 ta tum gai na. Ko mi nunc tu tu. A tu Bible na tu hi la tena ni ni ngai ka ni ha. Pa ka ta ko tena ni. Ma pu ni wai ha. Sui ma ra phau na wai. Pi kai ron si. Na kai ron si pu sui ma ni ko na. Ka ko si ma tu he ni na ma. Salam ni na kan kai ko.